Aqyuif nyir deuq-awr lawq, iqnan gar aqma arnan-eu lawq, mirnan aerkhawf ni iqnan aqma arbae nae aqkuir laf bi jif nae tov-aer aqma uqduq tanqdzaeq pyeuf ma lawq. Iqnan nar nyiq hmq jav-ar lawq, gar bae nae tiq muir laer tiq saer laer nymr ngaqma aqgmq tser saq nga laer hmq bifnaeq ma lawq, nymr aqgmq tser nga. Aqyuif nyir deuq-awr lawq, nymr haeq de, heu nar tiq saer nga lawq, nymr ngaqma tiq saer-eu tser-a nar tiq saer-eu yamiq nga lawq. Aernae heu nar tiq muir lawq, heu nyiq hmq aqgmq tser nga laer nymr tiqpov kaev bimuiq ma lawq, dzawq-ir ma. Nawr aqgmq tser nga laer hmq ghaq mae ma-awr gar uqbaf nga. Aqdui mar tmq-eu ma nymr-aq. Myaq nga bi hawsher. Tiq saer. Tiq saer nga laer pi de. Aqni nuimuiq. Heu nar aqma nan khae mirnae aqma bifnaeq ma-awr, heu nar aqdui mar bif nae nawr bi uqdzaq nar ma-awr. Aqgeujeq loq nga laer irkanr myawq-euq uqdzaq jeq jav ni yawqjeq nar-eu yur nae uqtaf nae nawr bi yuq nae ma nae. Aqbaqgaq yaer aqbaqda yaer aqyawf dae mae, piq laer, aqbaqda yaer, aqbaqda yaer. Yawqha navluf, yawmuiq muiq lar daefmuiq par-a de, aqma yaq mirnae. Yawqha mirnae maeq nymr khardaef lof daef daef-eu. Nar-anr gawr-anr maqsawq siq-a. Nymr daef-a daef daef-a nymq par. Muiq laer yawqha maqanr bae bosav. Aqkuir ba. Uqcif lof-aer caev nar laer uqbawr sawv nar yawmuiq-eu deuq-a. Yawdaef par yaq navluf yawmuiq muiq-aer mae. Aer miq caer to ir nar to. Aqpiq-aer nawr haw taq de. Haw taq de. Aqgar jawr ni yawqghaq maernmr kaq maeqbawq taf tar bijawr ma de.